नमस्कार। वॉइस ऑफ डोगरा दे डोगरी पॉडकास्ट च तुंʼदा सारें दा मता मता मलाहर करनी आं। में नेहा शर्मा। ते जिʼयां कि असें श्रृंखला शुरू कीती ऐ डोगरी पॉडकास्ट दी, एह्दे च असें तुसेंगी अलग-अलग खेतर दे जो मशहूर हस्तियां न, उंʼदे कन्नै असें तुंʼदी मलाटी करानी ऐ। ते अज्ज दी जेह्ड़ी साढ़ी मलाटी ऐ इस पॉडकास्ट च, ओह् जो साढ़े स्पेशल गेस्ट न, एह् साढ़े सीनियर जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जन न ते कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक दे श्री माता वैष्णो देवी नारायणा सुपर स्पेशलिटी अस्पताल च। ते इʼनेंगी 20 बʼरें थमां मते होई गे न इस फील्ड च। ते कन्नै गै कन्नै इʼनें अपने नाम पर इक वर्ल्ड रिकॉर्ड बी बनाया ऐ। बड़ी कॉम्प्लेक्स सर्जरियां बी इंʼदे खाते च न, जो कि आए दिन करदे गै रौंह्दे न। इक 119 साल दे बजुर्ग दी इʼनें सर्जरी करियै वर्ल्ड रिकॉर्ड अपने नांऽ हासिल कीता ऐ। ते कन्नै बड़ी हारियां एह् जो कॉम्प्लेक्स सीरियस इंजरीज होंदियां न, सर्जरियां होंदियां न, ओह् सब एह् करदे न। में गल्ल करा नी आं अज्ज दे साढ़े स्पेशल गेस्ट डॉक्टर विकास पाधा जी दी। बड़ा स्वागत ऐ सर तुंʼदा इस वॉइस ऑफ डोगरा दे पॉडकास्ट च। तुंʼदा मता मता धन्नवाद नेहा जी, और एह् मेरे आस्तै इक बड़ा ऑनर ऐ कि एह् डोगरी पॉडकास्ट दी शुरुआत मेरे कोल होआ दी ऐ, इक शुभ कार्य दी। तुंʼदा मता मता धन्नवाद। तुंʼदा इक बार में होर शुक्रिया करना चाह्न्नी आं कि तुसें अपने इन्ने बिजी शेड्यूल च साढ़े थमां तुसें टाइम कड्ढेआ ते इस पॉडकास्ट च दी अज्ज दी श्रृंखला दा असें श्री गणेश कीता ऐ। ते जिʼयां कि डॉक्टर साहब तुसेंगी पता ऐ, स्याल होई ऐ ते स्याल होंदे गै अक्सर जो शिकायत आंदी ऐ, खासकर बजुर्गें गी, ते अजकल ते यंगस्टर्स बी शिकायत करदे न कि जिʼयां कोई परानी असेंगी चोट लग्गी दी होए जां फिर इʼयां गै जनरल बी जॉइंट पेन की बधी जंदे न? स्याले कन्नै एह्दा केह् रेलेवेंस ऐ? नेहा जी, एह् बड़ा ही अच्छा सवाल तुसें कीता। स्याले च इʼयां होंदा ऐ कि इक ते टेम्परेचर फॉल करदा ऐ, ते एह् ते अस सारे जानने आं कि ठंड होंदी, टेम्परेचर फॉल करी जंदा। ते बड़े घट्ट लोक अस जानने कि टेम्परेचर दे कन्नै कन्नै साढ़ा जेह्ड़ा एटमॉस्फेरिक प्रेशर होंदा, जेह्ड़ा वातावरण दा प्रेशर होंदा, ओह् बी घटदा, ओह् बी फॉल करदा। ते जिसलै ओह् प्रेशर घटदा ते साढ़े जेह्ड़े बॉडी दे अलग-अलग टिश्यूज, जिʼयां मसल्स न, जिʼयां साढ़े लिगामेंट्स न, साढ़े जॉइंट्स न, एह् जेह्ड़े न एक्सपैंड करना शुरू होई जंदे, फैलना शुरू करी ओड़दे। एह् अस जिʼयां फ्लाइट च बैठने अस, केई बार केई लोक रियलाइज करदे न कि जिʼयां जिʼयां हाइट पकड़दी ऐ फ्लाइट, ते उʼनेंगी केई बार दर्द, कन्न आह्ला ते सारें गी पता कि झप्पा लगदा जां ओह् ऐ, और ओह्दे कन्नै केई कंप्लेन करदे कि सानूं दर्द होआ दी, दर्दां बधन लगी पेइयां। इʼयो सेम ओह् बी जिʼयां हाइट पकड़दा प्लेन ते एटमॉस्फेरिक प्रेशर फॉल करदा। इʼयां ही एह् चीज सर्दियां च बी होंदी। ते जिसलै ओह् एटमॉस्फेरिक प्रेशर फॉल करदा ऐ ते एक्सपेंशन होंदी टिश्यूज दी, ते ओह्दे कन्नै केह् होंदा कि एह् दर्दां जेह्ड़ियां न, ओह् बधना शुरू होई जंदियां न, खास करके जॉइंट पेन्स। ते दूआ केह् होंदा, साढ़ी जेह्ड़ी नर्व एंडिंग्स जेह्ड़ियां न, ओह् एक्स्ट्रा सेंसिटिव होई जंदियां न। होर किसे मौसम दे मुकाबले सर्दियां च एह् जेह्ड़ा पेन दा थ्रेशोल्ड घटी जंदा, मतलब थोह्ड़ी बी दर्द होग, ओह् सानूं ज्यादा मसूस होग। ते एह् कुछ कारण न कि सानूं कोई बी, जिʼयां कोई अगर गठिया ऐ जां कोई परानी चोट लग्गी दी ऐ जां पैह्ले कदें कोई दिक्कत होई दी ऐ, सानूं कोई पराना कोई सर्जरी होई दी ऐ, ओह्दा बी कोई स्कार ऐ, ते ओह् सानूं दर्द देना शुरू करग। ते एह् इक बड़ी कामन कंप्लेंट ऐ। और ऑर्थोपेडिक सर्जन आस्तै, जिʼयां में आं, ते साढ़े आस्तै इक मुश्कल सीजन होंदा ऐ एह् ट्रीटमेंट करना, और क्योंकि मौसम उप्पर बड़े डिपेंडेंट होने आं, ते एह् इक चैलेंजिंग टाइम होंदा साढ़े मरीजां आस्तै बी ते साढ़े आस्तै बी, दोनों आस्तै इक चैलेंजिंग टाइम होंदा ऐ। लेकिन अस कुछ मेजर्स अगर लैगे ते अस एह्दे कोला बची सकने आं। जिʼयां साढ़ा होंदा कि सारें कोला पैह्लें कि ठंड कोला बचाव, ठंड कोला बचाव रक्खना असें, जिʼयां क्लोथिंग बी असें ना एह्दे च करनी, असें वार्म क्लोथिंग जेह्ड़ी ऐ, ओह् लेयर्ड होनी चाहिदी। जिʼयां बड़े ठंडे इलाके न, उत्थै तुस इक मोटी जैकेट पाने दे बजाए तिन्न कपड़े पाओ वूलन, जेह्दे च गैप होऐ, ताकि बिच जेह्ड़ी एयर होऐ, ओह् हीट गी बचाइयै रखदी, कि एयर दा कालम बनी जा। ते इस तरह दा होऐ। बाकी जेह्ड़े जोड़ां आह्ले हिस्से न, जिʼयां नी कैप्स होंदियां न गोडें आस्तै, ओह् पाओ, जां दस्ताने पाइयै रक्खो। मतलब, तुसें ओकड़े पार्ट बी गर्म रक्खने एक्स्ट्रा, जित्थै तुहानू दर्द रौंह्दी ऐ। और बाकी अपने आप गी एक्टिव रक्खना ते अपना खान पान दा बी ख्याल रक्खना, ते एह् मौसम बी अच्छी तरह तुस इसी पार पाई सकदे ओ बिना किसे प्रॉब्लम। चलो, मिगी जानियै खुशी होई कि मतलब कोई वैह्म नेईं ऐ, एह्दा मैडिकली, साइंटिफिकली कोई कनैक्शन ऐ कि स्याल आंदे गै लोक जिʼयां शिकायत करदे न। ते साढ़े बजुर्ग, जो तुसें आखी, एह् असेंगी सलाह् बी दिंदे न कि भाई, जिʼयां मौसम बदली गेआ, बेशक ठंड मसूस नेईं करो, पर कुतै ना कुतै एनवायरनमेंट च चेंज आई दा होंदा ऐ, ते तुसें उस्सै आंह्गर कपड़े पाने चाहिदे न, जो अजकल दा यंगस्टर्स बी खासकर अवॉइड करदे न। ते बड़ी चंगी गल्ल तुसें दस्सी ऐ। हां, और दूआ एह् बी होंदा कि जिʼयां धुप्प, बड़े इलाकें च कि धुप्प घट्ट निकलदी, ते धुप्प साढ़े जरूरी ऐ विटामिन डी बनाने आस्तै। स्किन च विटामिन डी बनदा ऐ धुप्प दे कारण, सनलाइट च, ते ओह् बी घटी जंदी। ते जेह्ड़ा विटामिन डी जिसलै घट्ट बनदा, ते उसलै हड्डियां दी बी, साढ़ी हेल्थ जेह्ड़ी ऐ, ओह् हड्डियां कमजोर होई जंदियां न। एह् बी इक बड़ा बड्डा फैक्टर ऐ। ते एह्दे च सानूं फिर विटामिन डी सप्लीमेंट करने पौंदा ऐ। ते त्रीया, साढ़ा एक्टिविटी लेवल घटी जंदा। जिसलै साढ़ा एक्टिविटी लेवल घटदा ऐ सर्दियां च, क्योंकि अस जिʼयां डकोई ने बंद कमरेआं च ही, ते ओह्दे कन्नै केह् होंदा। हां, ठंड लगदी ऐ। हां, ठंड लगदी ते अस, मतलब, मिनिमम एक्टिविटी होई जंदी साढ़ी। ओह्दे कन्नै बी साढ़ी हड्डियां वीक, ऑस्टियोपोरोसिस, जेह्ड़ी हड्डियां दी डेंसिटी घटी जंदी, ओह् घट्ट एक्टिविटी लेवल। और दूआ, साढ़े मसल्स कमजोर होई जंदे। जिसलै साढ़े मसल्स कमजोर होंदे, साढ़ी टेंडेंसी, तुसें दिखदे ओ, बजुर्गां दी बी टेंडेंसी होंदी, फ्रैक्चर्स दा रेट बधी जंदा। बधी जंदा, जी। क्योंकि हड्डियां ऑलरेडी कमजोर होआ दियां होंदियां, ते मसल्स बी कमजोर होई गेदे होंदे, ते एह् इम्बैलेंस होने दे चांसेस रौंह्दे न। ते फॉल, जेह्ड़े डिगदे न बजुर्ग, ओह्दी इंसिडेंसेस बी बधी जंदियां न। ते इस कारण फ्रैक्चर दा रेट बी अस एह् नोटिस करने आं, एल्डरली पॉपुलेशन च इस मौसम च बधी जंदा ऐ, ते एह्दे कोला बी बचाव करने दी जरूरत ऐ सानूं। बिल्कुल स्हेई, तुसें बड़ी अच्छी गल्ल दस्सी ऐ कि ना गै ज्वाइंट पेन स्याले च बधदे न, बल्कि फ्रैक्चर दा जेह्ड़ा रेट ऐ, ओह् बी, फ्रैक्चर दे रेट बी बधी जंदे न। बड़ी स्हेई गल्ल तुसें दस्सी ऐ। ते अजकल फिर भी इक इन्नी, मतलब, उन्नत साढ़े कोल तकनीक ऐ, सारा एडवांस ट्रीटमेंट होने दे बावजूद बी में दिक्खेआ कि अज्ज बी लोक, मतलब, अगर नी रिप्लेसमेंट कराना ऐ या कोई बी एह् नेही सर्जरी करानी ऐ मेजर, ते लोक अजें बी झकदे न, उʼनेंगी डर ऐ। ओह् केईं सालें तक, केईं बʼरें तक सोचदे न कि दर्द बर्दाश्त करी लैन्ने आं, जिʼयां बी कम्म होंदा थोह्ड़ा बहुता करी लैन्ने आं, पर नेईं, गोडे दे डाक्टर कोल निं जाना। एह् डर अज्ज बी की बने दा? तुसें केह् लगदा, एह्दे पिच्छे केह् कारण न? नेहा जी, एह् बी बड़ा अच्छा सोआल तुसें पुच्छेआ, क्योंकि साढ़ी रोज दी प्रैक्टिस च जिʼयां बड़े मरीज होंदे न जिंʼदे गोडे काफी घसी गेदे, टेढ़े होई गेदे होंदे, ते हून ओह् इक स्टेज, क्योंकि एह्दी बी, आर्थराइटिस दियां बी स्टेजां होंदियां न। अर्ली स्टेज च ते सानूं दवाइयां कन्नै, फिजियोथेरेपी कन्नै, कुछ प्रिकाशंस लेने कन्नै, वेट घटाने कन्नै फर्क पेई जंदा, ते अस नार्मल जिंदगी जी सकने आं। लेकिन जिसलै, जिʼयां-जिʼयां एह्, जिʼयां ऑलमोस्ट अस चार स्टेजां च बंडने आं, पैह्ली, दूई, त्री स्टेज च, शुरुआत च कोई परेशानी निं आंदी सानूं नॉन ऑपरेटिव ट्रीटमेंट करने च। लेकिन जिʼयां स्टेज 3 क्रॉस होंदी, चौथी च पुजदी, ते ओह् एह् स्टेज होंदी जेह्दे च हड्डी उप्पर हड्डी जेह्ड़ी ऐ, ओह् रगड़ खा दी होंदी, साढ़ा जोड़ टेढ़ा होई गेदा होंदा, चलने च बड़ी मुश्कल आंदी। ते एह् सिर्फ इक मैडिकल प्रॉब्लम निं रौंह्दी, इक मैकेनिकल प्रॉब्लम बनी जंदी, क्योंकि जिसलै हड्डी उप्पर हड्डी रगड़ खंदी ऐ, ते ओह् पेन जेह्ड़ी कारण ऐ, ओह् कुसै दवाई कन्नै खत्म निं होना, टैम्परेरी रिलीफ होई सकदा ऐ। लेकिन प्रॉब्लम साढ़े देश च, खास करियै साढ़े समाज च, एह् ऐ कि इक ते ऑपरेशन कोलों कतराने दी टेंडेंसी, कि पता निं किन्नी पेनफुल चीज होनी ऑपरेशन, है ना? इक ऑपरेशन दा नांऽ दा इक डर ऐ, ओह् फैली गेदा, मतलब, इक किस्म दा इक साइको, इक बंदा ना, फियर, अननोन फियर, जेह्ड़ा कि ऑपरेशन दे रिलेटेड, कुसै बी ऑपरेशन दे आखो, जरूरी निं कि में आखना कि नी रिप्लेसमेंट कन्नै ही ऐ, पर कुसै बी ऑपरेशन कन्नै इक टेंडेंसी होंदी कि नेईं, बचाऽ होई जा, अगर ओह् कोला बचियै ते अच्छा ऐ। लेकिन जित्थै जरूरी ऐ, जित्थै तक नी रिप्लेसमेंट दी गल्ल ऐ, मिगी लगदा कि भ्रांतियां बड़ियां फैले दियां न, मिथ्स बड़ियां फैले दियां न एह्दे बारे च कि लोक, केह् होंदा कि जिʼयां बड़ी बार होंदा कि अटल बिहारी वाजपेयी हुंदी एग्जांपल देई ओड़दे, क्योंकि उʼनें बी कराया हा ते ओह् बड़ा ज्यादा अच्छा चले निं हे। ते ओह् इʼयां होर बी कुतै होए दा होऐ, ओह्दे च क्योंकि बड़े फैक्टर्स होंदे। नी रिप्लेसमेंट उस पेशेंट आस्तै ऐ जिसी सिर्फ गोडें दी प्रॉब्लम ऐ, बाकी बॉडी बिल्कुल फिट ऐ, बाकी ओह् ठीक ठाक चलदे न, नर्वस सिस्टम दी कोई प्रॉब्लम निं, मसल्स दी कोई प्रॉब्लम निं, बाकी बॉडी बिल्कुल उंʼदी, मतलब, ठीक ठाक कम्म करदी ऐ। उʼनें लोकां आस्तै ऐ, क्योंकि एह्दे च केस सिलेक्शन बड़ा जरूरी ऐ कि कुदी करनी ते कुदी नेईं करनी। हून जिʼयां वाजपेयी हुंदे दिंदे, उʼनेंगी एक्चुअली मल्टी सिस्टमिक प्रॉब्लम्स हियां। उʼनेंगी सिर्फ गोडे ही निं हे खराब, ओह्दे कन्नै उʼनेंगी पंज-छे चीजां होर बी हियां जो अस लोक ज्यादा जानने निं आं, अस एज ए डाक्टर, सानूं ओह्दा नॉलेज ऐ। उस कारण केह् होंदा, जिसलै मसल्स कम्म निं करा दे, जिसलै जोड़ फंक्शन ही निं करा दा, ते उसी बदलियै कोई फायदा निं होंदा ऐ। इʼयां केह् होंदा कि बड़ा रेयरली होंदा कि कुछ लोक होंदे जिʼनेंगी एह् ठीक निं बैठदा because of wrong selection of cases। या केइयें केह् होंदा कि बड़ा रेयरली होंदा, कदें कोई इन्फेक्शन बी होई जंदे कदें, ते ओह् लोक केह् सोचदे, नेगेटिव चीज गी फड़ियै बैठी जंदे, ते तुहानू पता कि नेगेटिविटी ज्यादा फैलदी ऐ। कोई अच्छी चीज दे बजाए, पॉजिटिव चीजां दे बजाए नेगेटिव, साढ़े माइंड दी बी टेंडेंसी ऐ कि नेगेटिविटी पासै ज्यादा अट्रैक्ट होंदा। इस कारण केह् होंदा कि इक डर बैठी गेदा लोकां दे मनां च कि, और फिर अज्ज दी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी च कुछ भी मैसेज बनाओ ते उसी चलाई ओड़ो। हां, ते वो वायरल हो जांदा। हां, ओह् अस बिना वेरीफाई कीते दे अस उधर विश्वास कर लैने। उस कारण केह् होंदा कि इक ऐसा सिस्टम बनी गेदा कि जिसी मैं आखना कि इक, तुसें टर्म सुनी होनी, वैक्सीन हेजिटेंसी। जिʼयां कोविड वैक्सीन आई तां लोक डरदे हे, "नेईं लाना, नेईं लाना।" इसी बोलदे हेजिटेंसी। ते इʼयां ही मैं आखना कि इक नी रिप्लेसमेंट या ज्वाइंट रिप्लेसमेंट हेजिटेंसी बड़ी है साढ़े समाज च, बिकाज ऑफ दीज मिथ्स। लोग एह् सोचदे, हून मैं कुसै गी आखना कि तुस कराओ रिप्लेसमेंट, उʼनें एह् सोचेआ होंदा, "नहीं, तब तो हम 6 महीने चलेंगे नहीं।" हालांकि सच्चाई एह् ऐ कि पैह्ले दिन रिप्लेसमेंट होंदी, केई जगह ते सेम दिन शामी चली पौने जां अगले दिन सवेरे चली पौने। अच्छा। एह् सच्चाई ऐ, लेकिन फैले दा केह् ऐ कि 6 म्हीने बैड रेस्ट करने पौंदी, हां। साल भर फिजियोथेरेपी कराने पौंदी, मतलब, और बड़ी दर्द होंदी ऑपरेशन दे दौरान। हालांकि एह् बिल्कुल पेनलेस प्रोसीजर, अजकल एनेस्थीसिया दियां इन्नियां टेक्निक्स अच्छियां आई गेदियां कि पेशेंट गी पता ही नहीं लगदा कि मेरा ऑपरेशन होई भी गया ते मैं चली भी पेआ। ते ओह् करने दे बाद जिसलै अस पुच्छने आं ते ओह् हैरान होई जंदे कि, "डाक्टर साहब, हो गया ऑपरेशन? अच्छा, चल पड़े हम?" मतलब, इन्ने हैरान होंदे, बोलदे, "सानू एह्दा उल्टा दस्से दा हा कि हून पता नेईं केह् होई जाना, आई ते गेदे आं अस।" ते अंदरों अंदर ओह् बड़े डरे दे होंदे न, क्योंकि उʼनेंगी डराए दा इन्ना गेआ। ते मेरी इʼयो अपील ऐ आम जनता कोलों कि तुसेंगी एह् खासकर नी रिप्लेसमेंट सर्जरी अगर रिकमेंड होंदी ऐ, एह् बहुत ही सक्सेसफुल सर्जरी ऐ अज्ज दी डेट च, और कॉमनेस्ट सर्जरी ऐ all over the world, joint replacement surgery. और एह्दे च एह् निं ऐ, जिʼयां केई लोक सोचने जिʼयां नी जेह्ड़ा रिप्लेसमेंट ऐ, एह् इक गोडा कड्ढियै दूआ पाने, ऐसा नेईं ऐ। जिʼयां अस ओह्दे नै कंफ्यूज करने, जिʼयां हार्ट ट्रांसप्लांट ऐ जां लंग ट्रांसप्लांट ऐ जां किडनी ट्रांसप्लांट ऐ, ओह्दे च केह् होंदा, इक किडनी कड्ढने ते दूई पाने। एह्दे च केह् होंदा, एह्दे च जेह्ड़ा खराब पोर्शन होंदा जोड़ दा, अस उस्सै गी सिर्फ ट्रिम करियै, जिʼयां इक एग्जांपल में दिन्ना होन्ना, जिʼयां साढ़े दंद खराब होंदे ते ओह्दे च अस रूट कनाल करने होन्ने, ते रूट कनाल कराने, ओह्दे बाद अस उसके लोआने कैप। इʼयां जेह्ड़ी गोडे आह्लियां हड्डियां न, ओह्दा समझो असें रूट कनाल करना ते उसी लानी कैप, ते ओह्दे च दंद ते उʼइयो रौंह्दा, दंद सेम रौंह्दा, सिर्फ कैप लगदी। इʼयां गोडें दियां हड्डियां सेम रौंह्दियां, सिर्फ उसी कैप लगदी। उप्पर आह्ली हड्डी च ते नीचे आह्ली हड्डी च मैटालिक कैप लगदी ते बिच इक प्लास्टिक दा स्पेसर पौंदा ऐ, जेह्दे कन्नै हरकत बी बापस आई जंदी ते दर्द दा जेह्ड़ा कारण ऐ, जेह्ड़ी हड्डी, साढ़ी गले दी हड्डी दूई हड्डी उप्पर टकराइयै दर्द करदी ही, ओह्दे च जिसलै कैप लग्गी जाग, जिसलै ओह् स्मूथ बनी जाग और ओह्दे च मूवमेंट बापस आई जाग, ते दर्द दा कारण ही खत्म होई जंदा। ते कोई रीजन नेईं ऐ कि तुहानू पोस्ट ऑपरेटिवली कोई दर्द होग या चलने च कोई मुश्किल आग या गोडा मुड़ग नेईं। गोडा बिल्कुल बराबर मुड़दा, क्योंकि सरफेस ही नमीं बनी जंदी। ते इस वास्ते बड़ी कामयाब सर्जरी ऐ। ते मेरी लोकें गी एह् अपील ऐ कि अगर तुसें बड़ी ज्यादा दर्द होई दी, एडवांस स्टेज पुज्जी गेदी ऐ आर्थराइटिस दी, गोडे टेढ़े होई गेदे, और अस बड़े बजुर्ग दिक्खने जेह्ड़े इʼयां टेढ़े होइयै चलदे, बत्तख आंगर जिʼयां टेढ़ी चाल होई गेदी, उंʼदी स्टेज ऐ कि ओह्दे च ऑपरेशन कीता जा, क्योंकि ना सिर्फ ओह्दे नै सिर्फ दर्द खत्म होनी ऐ, ओह्दे नै गोडा बी थुआढ़ा सिद्धा होई जाना और ओह्दे कन्नै थुआढ़ा चलने दी प्रॉब्लम ऐ, ओह् बी साल्व होई जानी। और सिर्फ गोडे च फर्क नेईं पौना, थुआढ़ा ओवरऑल बॉडी च बड़ा फर्क पौना, क्योंकि टेढ़ेपन दे कारण थुआढ़े स्पाइन च बी फर्क पौंदा, थुआढ़े पैरां च, एंकल ज्वाइंट्स च बी खराबी आ दी होंदी, हिप ज्वाइंट्स च बी खराबी आंदी। ते ओवरऑल लाइफ, जिसलै थुआढ़ी लाइफ दी मोबिलिटी वापस आई जंदी ऐ, उसलै थुआढ़ा लाइफ पूरा-पूरा ट्रांसफार्म होई जंदा। मेरे कोल ऐसे-ऐसे पेशेंट आंदे रेह् न, हून पिच्छे बी लास्ट मंथ उʼनें पेपर च बी आए दा हा कि इक रामनगर दे पेशेंट हे, बिल्कुल टेढ़े गोडे, चार कदम नेईं हे चली सकदे ओह् बिना किसे मदद दे। दूआ बंदा फड़ियै लेआया हा उʼनेंगी मेरी ओपीडी च। ते ओह् बी अज्ज दी डेट च 2-2, 3-3 किलोमीटर सैर करा दे इंडिपेंडेंट, गोडे सिद्धे ते मजे कन्नै चला दे। ते अगर ओह् लोक बी ठीक होई सकदे न, ते जिʼनेंगी माइनर इशूज न, जिʼनेंगी जस्ट स्टार्ट होई दी ऐ प्रॉब्लम, और दूआ, एह्दे च तुस अगर टाइम सिर ऑपरेशन करांदे ओ, जिसलै तुहानू प्रॉब्लम, मतलब, स्टेज पुज्जी गेई चौथी, तुसें कराई ओड़ेआ, ओह्दा एह् फायदा कि चलदे फिरदे ही थुआढ़ा जेह्ड़े मसल्स न, बाकी जोड़ ऐ, ओह् बिल्कुल ठीक ऐ, सिर्फ जोड़ जेह्ड़ा खराब हिस्सा ऐ, उसी तुसें रीसरफेस कराइयै तुस नॉर्मल जिंदगी थुआढ़ी चलदे रौह्नी। लेकिन केह् होंदा कि अगर तुस लेट करदे ओ ते तुस बेड रिडन होई जंदे ओ, थुआढ़ा चलना फिरना घटी जंदा, ओह्दे नै केह् होंदा, मसल्स बी कमजोर होई जाने, लिगामेंट्स बी वीक पेई जानियां, ते ओह्दे च थुआढ़ा जेह्ड़ा जिन्ना अच्छा रिजल्ट तुहानू टाइम सिर सर्जरी कराने कन्नै मिलना, उन्ना अच्छा रिजल्ट मिलने दे चांसेस घटी जंदे न। ते इस वास्ते जिसलै ओह् स्टेज पुजदी ऐ, ते में आखना कि जिसलै जरूरत पौनी ऐ, जेह्ड़ा अज्ज तुस खुशी-खुशी ऑपरेशन कराई सकदे ओ, कल मजबूरी च कराना पवै, ते ओह्दे कोला बैटर ऐ तुस टाइम सिर कराओ। ते इस वास्ते एह्दे कोला डरने दी कोई निं। और बड़ा बड्डा प्रोसीजर निं ऐ, बिल्कुल सिंपल ऑपरेशन ऐ और रिजल्ट बड़े अच्छे न। और इस वास्ते अगर तुसें कोई मन च भ्रांति ऐ, ओह्दे बारे च कोई मिथ ऐ, ते तुस डायरेक्ट उʼनें लोकें गी मिलो जेह्ड़े कामयाब सर्जरी दे बाद चलदे न, उंʼदी बी सुनो। डाक्टर जेह्ड़े रोज ऑपरेशन एह्कड़े करदे न, उंʼदी बी सुनो। जेह्ड़े इद्धरों उद्धरों अफवाह फैलांदे न, उंʼदे पर विश्वास करना बंद करी ओड़ो। बिल्कुल स्हेई गल्ल तुसें आखी ऐ। ते मतलब नी रिप्लेसमेंट बारे च ते अस बी आखचै ते मतलब इक अज्ञानता गै ऐ, इक मिथ लोक फालो करा दे न, इक अवेयरनेस दी कमी ऐ। ते सारे इयै आखदे न कि मतलब 3-4 म्हीने आफ्टर सर्जरी तुसें गी बैड पर पौना पौना, ओह्दे बाद गोडे चलदे, नेईं चलदे। ते एह् जेह्ड़ी मिथ बनी दी ऐ लोकें गी, एह् मतलब पैह्ले अपने आप गी अवेयर करना चाहिदा ऐ। एह् अच्छी गल्ल दस्सी तुसें कि मतलब जिंʼदे पेशेंट दी सक्सेसफुल सर्जरी होई ऐ, उंʼदे कन्नै अपना एक्सपीरियंस सांझा करन। ते इक अच्छे एक्सपर्ट अगर ऑर्थो कोल जान ते ओह् ज्यादा मदद होई सकदी ऐ। ते और दूआ में आखना, जम्मू कश्मीर च खास करियै में आखना, इक एह् मैंह्गा ऑपरेशन ऐ, एह्दे कोई शक्क निं ऐ। 2.5 टू 3 लक्ख दा ऑपरेशन, इक गोडा चेंज करने दी कीमत ऐ कुसै बी प्राइवेट, इवन दिल्ली अगर कराना होए ते 5 लक्ख बी लगदे न केई बार। ते इन्ना मैंह्गा ऑपरेशन ऐ। और अज्ज दी डेट च जम्मू कश्मीर च आयुष्मान भारत कार्ड बने दा सारेआं दा, ओह्दे च एह् सर्जरी कवर्ड ऐ। और साढ़े, में जिस हॉस्पिटल, नारायणा हॉस्पिटल कटरा कम्म करना, ओह् इम्पैनल्ड ऐ एह्दे च। ते अगर तुहानू फाइनेंशियल प्रॉब्लम ऐ, खासकर लोअर मिडिल क्लास ते जां पुअर क्लास दे पेशेंट न, उंʼदे आस्तै आसान निं ऐ 3 लक्ख दा खर्चा करना इक ऑपरेशन आस्तै। ते उंʼदे आस्तै इक सुनैह्री मौका ऐ कि अज्ज दी डेट च एह् स्कीम जिसलै चला दी ऐ, ते एह्दा फायदा चुक्कन। जिʼनें बजुर्गां गी एह्दी जरूरत ऐ, उʼनें आन, सिर्फ इक कार्ड लेआना, उस आधार कार्ड, आयुष्मान कार्ड, तुहानू इक पैहा निं खर्चने पौना, थुआढ़ा ऑपरेशन बिना कुसै पैहा खर्चे दे। और एह् जम्मू कश्मीर दे नागरिकां आस्तै इक, में आखना, खुशकिस्मती दी गल्ल ऐ। ते इसलै जेह्ड़ा एह् मौका मिले दा ऐ, ते एह्दा मैक्सिमम फायदा चुक्कन लोक। मेरी एह् बी अपील ऐ थुआढ़े माध्यम तो, थुआढ़े प्रोग्राम दे थ्रू में एह् बी अपील करना चाहगा। बहुत अच्छी गल्ल आखी। जो बी लोग असेंगी दिक्खा दे न, सुना दे न, ते उंʼदे अग्गें में बी दरख्वास्त करगी, अगर तुसें गी कोई बी ज्वाइंट रिलेटेड प्रॉब्लम ऐ ते तुस जम्मू कश्मीर दे अंदर ओ, ते सरकारें दा बी धन्नबाद ऐ, उʼनें बड़ी अच्छी योजना चलाई ऐ। ते नो डाउट जेह्ड़ा बी हड्डियें रिलेटेड सर्जरियां होंदियां न, ओह् मैंह्गियां होंदियां न, पर आयुष्मान कार्ड कन्नै अस, जिʼयां कि आए दिन डाक्टर पाधा दा कोई ना कोई आर्टिकल अखबार च में पढ़नी आं, पढ़ने गी आंदा ऐ कि उʼनें एह् सर्जरी कीती, एह् सर्जरी कीती, ते ओह्दे च मैक्सिमम केसेस आयुष्मान योजना दे अंतर्गत गै होंदे न, जेह्दे च मतलब कोई खर्चा नेईं पेशेंट गी देना पौंदा ऐ, सारा खर्चा उस योजना दे अंतर्गत गै होंदा ऐ। ते मतलब कोई सोचने आह्ली गल्ल नेईं ऐ, दर्द गी बर्दाश्त करने कोला चंगा ऐ तुस इक बार जाइयै डाक्टर साहब कन्नै मलाटी करो। खर्चे दा बी तुंʼदा इंतजाम सरकार दिक्खा दी ऐ, ते फिर क्यों दर्द बर्दाश्त करना ऐ? इक बार कंसल्ट करना बेहतर होंदा ऐ। ते जिʼयां डाक्टर साहब तुस मिथ दी गल्ल करा दे हे, ते इक मिथ एह् बी ऐ कि मतलब साढ़े जो बड्डे न, ओह् सलाह दिंदे न कि जदूं बी तुस पानी पियो ते बेहियै पियो, खलोइयै निं पियो, गोडे खराब होंदे न। एह् मिथ ऐ जां एह्दा बी कोई रेलेवेंस ऐ? नेईं, एह् बी मिथ ही ऐ, क्योंकि जेह्ड़ा पानी थुआढ़ा ऐ, एह् ते पेट च जाना ऐ, है ना? हां। ते गोडे थुआढ़े उत्थों बड़ी दूर न। ते बिल्कुल। एह् कोई कनेक्टेड बी निं ऐ, ते जस्ट बनी गेदा ऐ कि हां, कि शायद गोडे, देखो, गोडे खराब होने दे जेह्ड़े कारण न, ओह् अज्ज दी डेट च काफी कॉमन प्रॉब्लम होई गेदी ऐ। रियलाइज करदे होने, पैह्ले निं हा ऐसा दिक्खने गी मिलदा। पैह्ले नेईं हा, ते अज्जकल यंगस्टर्स बी, हां, प्रॉब्लम आ रही ऐ। बिल्कुल। एह्दा में मोटा-मोटा दस्सना कि केह् कारण ऐ। दिक्खो, इक ते साढ़ा लाइफस्टाइल होए दा आराम परस्त, जिसी अस आखने सेडेंटरी लाइफस्टाइल। उसदे कारण केह् होए दा? डायबिटीज दी प्रॉब्लम बधी गेदी, हाइपरटेंशन, बीपी दी प्रॉब्लम आई गेदी। इʼयां केह् होए दा कि मोटापा बी बधी गेदा, ओबेसिटी। ते दूआ, साढ़ा खान पान जेह्ड़ा ऐ, एह् हेल्दी दे बजाए टेस्टी उप्पर ज्यादा फोकस ऐ, है ना? यस। कि सुआदला होना चाहिदा। एह् निं दिखदे अस कि साढ़ी हेल्थ उप्पर केह् फर्क पवा दा। हां। ते इक ते साढ़ा, मतलब, वेट बधाने आह्ला ते खाना पीना बी होई गेदा, ते दूआ, वेट घटाने आह्ला जेह्ड़ी एक्टिविटीज हियां, ओह् बी घटी गेइयां। अस जेह्ड़ी सैर बड़ी घट्ट करने। दूआ, साढ़े वर्किंग, जिʼयां यंगस्टर्स न, सिटिंग जॉब ऐ, 12-12 घैंटे दी सिटिंग ऐ, टाइम निं ऐ अपने आस्तै, है ना? आए, ओह्दे बाद आराम कीता, सवेरे उट्ठे, दोबारा चली पे। ते जिम जाने बी स्पेशली जाने पौंदा केई बार, ओह्दे च बी केई बार टाइम नेईं मिलदा। इस वास्ते साढ़ा फूड हैबिट्स खराब, ते लाइफस्टाइल जेह्ड़ा बिल्कुल साढ़ा बिल्कुल सेडेंटरी होई गेदा। एह्दे कारण वेट बधा दे, वेट बधने दे कारण केह् होआ दा, साढ़े गोड्डें उप्पर अनड्यू प्रेशर जेह्ड़ा ना, 1 केजी बॉडी वेट बधने कारण साढ़े गोड्डें उप्पर 4 टू 5 किलो स्ट्रेस बधदा। ते एह्दा उल्टा लाई लैओ, 1 केजी बॉडी वेट घटने कारण 4 टू 5 किलो स्ट्रेस घटना। ते इस्सै कारण केह् होंदा कि जेह्ड़े गोडे 50 साल जां 60 साल दे बाद घसना शुरू होंदे हे, अज्ज दी डेट च ओह् 30 साल, 40 साल दी उम्र च बी लोक कंप्लेंट करना शुरू होई गेदे, क्योंकि मोटापा आई गेदा। और दूआ, एह् जेह्ड़े, जिसलै अस वर्जिश घट्ट करने जां चलने फिरने घट्ट ऐ, ते गोडे दे अराउंड जेह्ड़े मसल्स न, ओह् कमजोर होई जंदे। उʼनेंगी जेह्ड़ी एक्सरसाइज नेईं मिलै, ते उʼनें मजबूत बनना ही निं। ते जिसलै एह् बी होंदा, ते सारा बोझ जेह्ड़ा मसल अग्गें पिच्छें लैंदे हे, गोड्डेआं दा लोड, ओह् कमजोर होई जान, ते सारा स्ट्रेस आना गोड्डेआं उप्पर, ते गोड्डेआं दी सरफेस घसदी। इस कारण जेह्ड़ी ऑस्टियोआर्थराइटिस दी प्रॉब्लम जेह्ड़ी ऐ, एह् बड़ी कॉमन होई गेदी ऐ। ते जिʼयां हून मरीजां दी संख्या, जिʼनें ज्वाइंट रिप्लेसमेंट बी चाहिदी, ओह् बी दिन ब दिन बधा दी ऐ। लेकिन इसी अस बचाई सकने आं, अगर अस टाइम सिर एह्दे पासै ध्यान देगे। अपना वेट कंट्रोल च रक्खो ते अपनी एक्टिविटी लेवल ठीक रक्खो, अपना खान पान, स्मोकिंग ड्रिंकिंग आह्ली हैबिट्स कोलो दूर रवो। अपना मेंटल हेल्थ उप्पर बी ध्यान रक्खो, क्योंकि जो लोग डिप्रेशन च होंदे, ओह् बी ज्यादा खाना पीना उंʼदा होंदा ऐ नेचुरल, जिसलै डिप्रेशन कोलो सफर करा दे। इस वास्तै फिजिकली मेंटली फिट रवो, अपनी एक्टिविटी अच्छी रक्खो, खाने पीने दा ख्याल। और में आखना, जेह्ड़ा साढ़ा पुराना जेह्ड़ा लाइफ स्टाइल ऐ, साढ़े बजुर्गां दा जेह्ड़ा होंदा हा, अज्ज दी डेट च बी मेरे कोल ऐसे बजुर्ग बी आंदे, जिʼनें 70 साल दी उम्र च बी उंʼदे गोडे, मतलब, अज्ज दे अगर 30 साल दा यंग पर्सन बी आग ना, ओह्दे बी ज्यादा खराब होने। 70 साल दे पुराने बजुर्ग दे गोडे ठीक, 80 साल दे ठीक, नो डाउट। ओह् बी दिक्खे में, क्योंकि उʼनें अपना वैसा लाइफ स्टाइल रक्खे दा जो अज्ज तो 80 साल पैह्ले होंदा हा। ते इस वास्तै साढ़े जेह्ड़े पूर्वजां दा लाइफ स्टाइल ऐ, जेह्दे च ओह् अपनी बॉडी गी यूज करदे हे, खान पीन बिल्कुल दिक्खी सुनियै करदे हे, और प्रॉपर्टीज दिक्खियै करदे हे कि किस खाने दा केह् इम्पैक्ट ऐ बॉडी उप्पर, ते बजाए दे कि सोआदला दिक्खना छड़ा। ते ओह् सानूं, मिगी लगदा, साढ़ा जेह्ड़ा पुराना सिस्टम ऐ, उस पासै अगर अस झांकियै, ते अस अज्ज बी हेल्दी रेही सकने आं, उसी अपनाइयै। बड़ी अच्छी सलाह दित्ती तुसें, ते एह्दे च कोई शक्क निं ऐ कि अज्ज जो अस बमारियें दा सामना करा ने आं, खासकर साढ़ी हड्डियें रिलेटेड जो बमारियां न, ओह्दे च सब तो बड्डी गलती साढ़ी गै ऐ। साढ़ा लाइफ स्टाइल उʼऐ नेहा ऐ, उप्परा फिर खान पान उʼऐ नेह् न। अगर अस इʼनें चीजें पर थोह्ड़ा ध्यान देचै, ते थोह्ड़ा एह् बमारियें कोला बची सकने आं। ते जिʼयां तुसें इन्नी सलाह दित्ती ऐ, ते तुस किश दस्सी सकदे ओ कि केह् पूरक, केह् सप्लीमेंट लैने चाहिदे न, जां फिर डायरेक्ट कोई टैबलेट ते भरोसे चलना चाहिदा, जां डायरेक्ट असेंगी सोर्स लैने चाहिदे न विटामिन बगैरा दे? दिक्खो, हड्डियां ते जोड़ां आस्तै इक दो चीजां ते में आखी ओड़ियां। इक ते कि वेट अपना कंट्रोल च रक्खना, ओह् ते सानू पता ही ऐ, अस केह्, मिट्ठा जिʼयां अस बद्ध खाइयै, जां तलियां चीजां बद्ध खाइयै ते साढ़ा वजन बधदा। एह् ते कामन सेंस, सारें गी पता कि अस खाने बी होन्ने, पता ऐ वजन बधना, तां बी लग्गे दे होन्ने खान, ते पता ऐ हून कि एह्दा एह् नुकसान होने आह्ला ऐ। लेकिन मिगी लगदा, थोह्ड़ा जेहा सानू कंट्रोल करने पौना अपनी टेस्ट बड्स उप्पर, है ना, इंद्रियें उप्पर, जिʼयां आखदे, नियंत्रण पाओ। ते एह्कड़ी इंद्री उप्पर बी नियंत्रण पाने पौना ऐ। ते एह् इक पैह्ला ख्याल ऐ। दूआ, असें अपना एक्टिविटी, अपनी सैर आह्ला, जेह्ड़ा में आखना, मिनिमम 30 मिनट्स जेह्ड़ा अस अगर वॉक बी करी लेइयै ना दिनै दा, ओह् साढ़े आस्तै बहुत ऐ। 20 टू 30 मिनट, साइंटिफिकली इʼयो ऐ कि 20 मिनट दी वॉक मिनिमम होई जा, ते ओह्दे च तुस अगर बाकी चलदे चलदे एक्सरसाइजेज बी करी लैओ जोड़ां दियां, ते ओह् बी बड़ा अच्छा ऐ। ते योगा अगर करदे ओ, ते ओह् बी बेस्ट चीज ऐ। लेकिन मिनिमम 20 टू 30 मिनट्स तुसें अपने आस्तै, फिजिकल एक्टिविटी आस्तै स्पेयर रक्खने न, ओह् बी 5 डेज अ वीक। 2 दिन अगर मिस बी होई जा, ते ओह् बी चलदा ऐ, लेकिन 5 डेज अ वीक। एह् साढ़ी जेह्ड़ी साइंस दी स्टडीज जेह्ड़ियां न, ओह् प्रूव करदियां न। ते त्रीया, खाने पीने दा जेह्ड़ा तुसें आखेआ कि कुछ खाने ऐसे होंदे न जिंदे च एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज होंदियां न। जिʼयां अस बेरीज होंदियां, जिʼयां स्ट्रॉबेरी फ्रूट आई गई, फिर साढ़े ब्रोकली होंदी ऐ, है ना, इʼयो जे, जिʼयां साढ़ी हल्दी ऐ, है ना, एह् जिंजर ऐ, इंदे साढ़े नेचुरल, जेह्ड़ी दर्द आह्ली दवाइयां च जेह्ड़ियां चीजां होंदियां न ना, इंदे च नेचुरली होंदियां न। ते एह् अगर अस खाने च प्रयोग करियै, ते जेह्ड़े सूजन चला दी होंदी जोड़ां च जां शरीर दे बाकी हिस्सें च, एह् नेचुरली खत्म होई जानी अगर एह् साढ़ा पार्ट ऑफ डाइट होन। ते में इʼयो आखना, जेह्ड़ा पराना साढ़ा खान पान बी ऐ हा ना, उंʼदे च एह् चीजां नेचुरली इंक्लूडेड हियां कि केह्ड़ी चीज किन्नी पानी। ते मिगी लगदा, मेडिसिनल प्लांट्स दी स्टडी करियै एह् सारी चीजां बनदियां हियां। कि जेह्ड़ी साढ़ी धामां बी दिक्खो, उंʼदे च बी चीजां पौंदियां न। ते अगर अस बरीकी च जागे, ते उंʼदियां जेह्ड़ियां एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी, जेह्ड़ी अज्ज दी साइंस बोलदी ऐ, मिगी लगदा, साढ़े टाइम एह् सब पैह्ले पता हा। ते तां एह् सब रिसर्च दे बाद ही एह् चीजां बनी दियां न कि केह्ड़ी चीज किʼयां बननी। ते एह् अस खाने च बी करी सकने। बाकी अस धुप्प सेकी सकने आं, विटामिन डी, जिʼयां में आखेआ पैह्ले बी, साढ़ी बोन्स दी हेल्थ आस्तै, क्योंकि जेह्ड़ा कैल्शियम अस अगर लैने बी ऐ, दुद्ध च अस कैल्शियम लैने, मिल्क, मिल्क प्रोडक्ट्स लैने आं, पनीर लैने आं, कैल्शियम अगर साढ़े खून तक पुजदा बी ऐ, लेकिन उस खून तो हड्डियां तक पजाने आस्तै इक कैरियर चाहिदा, जिसी आखदे विटामिन डी। विटामिन डी बनदा स्किन च, ओह् बी सनलाइट 30 टू 45 मिनट अस रोज बैठियै। ओह्दा बी टाइम अजकल बड़ा घट्ट ऐ, साढ़े कोल नेईं ऐ, सारें कोल नेईं ऐ। फिर सानू अगर वो पॉसिबल नेईं ते अस सप्लीमेंट करी सकने आं। अजकल खाने भी हैन जिंदे च कैल्शियम सप्लीमेंटेशन होंदी ऐ, विटामिन डी सप्लीमेंट होंदा। अगर नेईं होऐ, और खासकर मैं आखना चाहना अपनियां माता भैनां गी जेह्ड़ियां मीनोपॉजल एज ग्रुप च, जेह्ड़ा 45 प्लस एज ग्रुप आंदा, उसले साढ़ी फीमेल्स च हार्मोनल चेंजेस आंदियां न। उस हार्मोन, और जेह्ड़ा फीमेल हार्मोन ऐ, जेह्ड़ा साढ़ी माता भैनां च होंदा, एह् हड्डियें गी प्रोटेक्ट करदा ऐ। जिसलै चाइल्ड बेयरिंग एज ग्रुप ऐ, उसलै एह्कड़ा हार्मोन बोन्स आस्तै प्रोटेक्टिव होंदा, लेकिन जिसलै हार्मोन चेंज होई जंदा, जिसलै बंद होई जंदा, एह् जेह्ड़ा ईस्ट्रोजन ते प्रोजेस्टेरॉन जेह्ड़ा होंदा, एह् फिर केह् होंदा कि बोन्स जल्दी जल्दी पिघलना शुरू होई जंदियां, इंदी डेंसिटी खोखलियां होई जंदियां, जिसी अस बोलने पोस्ट मीनोपॉजल ऑस्टियोपोरोसिस। उस बेले इस एज ग्रुप च इक ते हॉट फ्लैशेस, मूड चेंजेस, एह् ते आंदियां आंदियां न, ओह् तुसें गायनी गी दसदे ही ओ। कन्नो कन्न उसलै तुहानू ऑर्थोपेडिक या हड्डियां रिलेटेड भी चेकअप कराना जरूरी ऐ। ओह्दे च इक टेस्ट होंदा, इक अल्ट्रासाउंड, एह् डेक्सा स्कैन बोलने इसी अस, इक स्कैन होंदा, एह्दे च इक वैल्यू आंदी, जेह्दे च बोन दी डेंसिटी दा पता चली जंदा कि किन्नी खोखलियां होई दियां। ओह्दे वास्तै तुहानू स्पेशल दवाइयां भी हैन ते कैल्शियम, विटामिन डी दी सप्लीमेंटेशन उसलै अच्छी तरह चाहिदी। ते इस वास्तै इस एज ग्रुप च तुहानू ध्यान रखना। और दूआ, 30ज दे एज ग्रुप च, 20 टू 30 दे एज ग्रुप च इʼयां गठिया जेह्ड़ा उम्र कन्नै होंदा, लेकिन यंग पर्सन च भी गठिया होंदा, इसी रोमेटाइड आर्थराइटिस बोलदे, ओह् भी फीमेल्स च ज्यादा कॉमन ऐ। अगर तुहानू जोड़ां च दर्द न, छोटे हत्थ दे जोड़, मल्टीपल ज्वाइंट प्रॉब्लम्स न, ते सवेरे उठदे ओ ते जोड़ 30 मिनट कोलों ज्यादा अकड़े दे न, ते तुसें कुछ नहीं जाना, तुसें फिजिशियन कोल या आर्थो वाले डाक्टर कोल जाइयै उʼनें आखना भी मी इʼयां इʼयां होआ दा, अस कुछ टेस्ट दिन्ने आं। ओह् टेस्ट मार्कर्स होंदे न, रोमेटाइड फैक्टर, एंटी सीसीपी एंटीबॉडी, अगर ओह् पॉजिटिव आई जान ते ज्वाइंट गी डैमेज पुज्जने कोलों पैह्ले ही अस इसी डिटेक्ट करी लैन्ने होन्ने। ते अस अगर टाइमली ट्रीटमेंट करिए ते अस नार्मल लाइफ जी सकने आं। हां, ते इस वास्तै ओह्दा बी फीमेल्स ने खास ख्याल रखना। बाकी उम्र कन्नै, जेह्ड़ा एज कन्नै बी सानू आर्थो दा चेकअप कराना जरूरी ऐ। विटामिन डी लेवल्स अजकल चेक होई जंदे न। असेंगी ओह् 6 म्हीने जां साल च जिʼयां हेल्थ चेकअप कराने आं, मिगी लगदा ओह्दे च इक डेक्सा स्कैन ते विटामिन डी दे लेवल्स अस हड्डियां दे पॉइंट ऑफ व्यू कन्नै जरूर चेक सारें कराने चाहिदे, ताकि अगर इंदी कोई डेफिशिएंसी होआ दी ऐ ते असें टाइम सिर पता लग्गी जा और एह् चीज करेक्ट होई ऐ, बिल्कुल तुहानू हेल्दी तुस लाइफ जी सकदे ओ। ते इस वास्तै एह् सिर्फ दवाइयां उप्पर नहीं ऐ, साढ़े खान पान उप्पर भी बड़ा डिपेंडेंट ऐ एह्दे बारे च। और थोड़ा अवेयर रौह्गे, थोड़ा चेकअप रेगुलर करांदे रौह्गे ते अस टाइम सिर कोई चीज पता लग्गी जा। Stitch in time saves nine, एह्दे च बी इʼयां ही ऐ कि टाइम सिर कोई चीज दा पता लग्गी जा, ओह्दा ट्रीटमेंट टाइम सिर होई जा, ते अस बड़ी बड्डे ओह्दे कोलों बची सकने आं। क्योंकि एह् जेह्ड़ी में ऑस्टियोपोरोसिस दी गल्ल कीती ऐ, एह् केह् होंदा, एह्दे सिम्पटम नहीं होंदे हैन कोई, तुहानू होई सकदा दर्द कदें होऐ ही नहीं हड्डी च, लेकिन केह् होना, इक दिन केह् होना कि जिʼयां बजुर्ग न, ओह् जकदम डिग्गी जंदे, उʼनेंगी एह् नहीं कि चोट लगदी, उंʼदी हड्डी इन्नी खोखली होई दी होंदी, जिʼयां हिप बोन होंदी ऐ, जेह्ड़ा चुकला जिसी आखदे, ओह् इन्नी कमजोर होई गेदी होंदी ऑस्टियोपोरोसिस दे कारण, पतला होने कारण, कि ओह् अपने आप बॉडी वेट कन्नै टुट्टी जंदी ते ओह् डिग्गी जंदे। असें लगदा कि चोट दे कारण उʼनेंगी हड्डी टुट्टी ऐ, नेईं, हड्डी पैह्ले टुटदी ते चोट, मतलब as a result of that ओह् डिग्गदे। ते इस वास्तै एह् ऑस्टियोपोरोसिस दा इʼयां नहीं पता लगदा ऐ, ओह् सानू डेक्सा स्कैन कन्नै लग्गना जां एक्सरे च थोड़ा जेहा अंदाजा लग्गी जंदा। इस वास्तै सानू रेगुलर ऑर्थोपेडिक ते हेल्थ चेकअप भी बुजुर्गां च, पोस्ट मीनोपाजल एज ग्रुप दी फीमेल च ते 20 टू 30 ईयर्स दी एज ग्रुप वाली फीमेल्स गी भी जरूर कराना चाहिदा इंदा टेस्ट, चेकअप। बहुत अच्छी गल्ल तुसें दस्सी ऐ। आखदे ने दवाई कोला मता जो होंदा ऐ परहेज बंदे गी रखना चाहिदा, ते दवाइयें दे कन्नै कन्नै तुस अच्छा खान पान रक्खो, अपनी सेहत दा ध्यान रक्खो। ते कोई बी दवाई, आखदे ने कोई बी मर्ज हो, कोई बी बमारी हो, अगर जिन्नी जल्दी पकड़ च आंदी ऐ उन्नी जल्दी ओह्दा निवारण बी होंदा ऐ। ते इʼयां बी होंदा ऐ जो साढ़ी माताएं होंदियां न, सवेरे जिʼयां लेडीज गी प्रॉब्लम होंदियां न, उठदियां न ते कुसै गी एड़ी च पीड़ होंदी ऐ, 10-15 मिंट तक ओह् बड़ा जोर पौंदा ऐ, बैक च होई जंदी ऐ, ते एह्दे पिच्छे केह् कारण ऐ? एह्दे पिच्छे बी एह् जो तुसें स्हेई समझाया, उʼऐ चीजां न? हां, नहीं, एह् जेह्ड़ी बैक एक ऐ ते गर्दन दी दर्द ऐ, एह् ते इक ते एज कन्नै होंदे होंदे मनके घसदे न, और साढ़े मनकेआं दे बिच, दो मनकेआं दे बिच इक कुशन होंदा जिसी डिस्क बोलने होन्ने आं, अस सुनने होन्ने, बड़ा कॉमन ऐ, डिस्क प्रॉब्लम होई गेई। ओह् जेह्ड़ी डिस्क ऐ, ओह् आहिस्ता आहिस्ता केह् होंदा, जिʼयां जिʼयां उम्र बधदी, ओह्दा वाटर कंटेंट घटदा ते ओह्दी टेंडेंसी होंदी घसने दी। जिसलै ओह् डिस्क घसदी ते ओह् अपनी जगह छड़दी, मनकें दे बिच जगह छड़दी ते बाहर आंदी, जिसी बोलदे अस डिस्क प्रोलैप्स। ओह् जिसलै बाहर आंदी ते जेह्ड़ियां नर्व्स साढ़ियां गर्दन तो निकलदियां बाह्वां आस्तै ते लोअर बैक तो निकलदियां लत्तां आस्तै, ते ओह्दे उप्पर प्रेशर पांदी, ते इस कारण जेह्ड़ी कमर च दर्द होंदी, फिर लत्तां च जा दी, बाह्वां च जा दी, गर्दन च दर्द होआ दी, बाह्वां च जा दी, लोअर बैक च दर्द होआ दी, लत्तां च जा दी, ते इसी सारे शियाटिका बी बोलने, डिस्क प्रोलैप्स बोलने। ते एह् जेह्ड़ी ऐ, इक ते एज कन्नै होना इʼनें, दूआ साढ़ा जेह्ड़ा में दस्सेआ कि अजकल लैक ऑफ एक्सरसाइज ऐ, ते मसल्स साढ़े बैक दे कमजोर न, ते ओह्दे कारण एह् जल्दी होंदा ऐ। त्रीया जेह्ड़ा अजकल अस मोबाइल आह्ली बमारी आई गेदी ऐ कि हत्था फड़ियै मुंडी झुकाई झुकाइयै करदे रौह्ना, ते ओह्दे च में इʼयो आखना कि मोबाइल जेह्ड़ा थोह्ड़ा दूर रक्खियै स्टैंड उप्पर यूज करो, ते दूआ गर्दन झुकाइयै निं रक्खना, ते सरैना बगैरा उच्चा निं लैना। असें जिसलै बौह्ना ते प्रापर बैठना, लेटना ते प्रापर पोस्चर च लेटना। पोस्चर ठीक रखगे, बैक दे मसल स्ट्रांग रखगे। और लेडीज खास करियै जेह्ड़े अस कम्म काज, जेह्ड़े हाउस होल्ड कम्म करदे, साढ़े होम मेकर्स न, ओह् बी थोह्ड़ा शार्टकट दे चक्कर च बी बार बार झुकियै चीजां करनियां। में उʼनेंगी इʼयो आखना ना, कोई चीज थल्लों चुक्कनी, तुसें एक्स्ट्रा 1 मिनट लाई लैना डिस्क कोलों अगर बचना ऐ, डिस्क प्रॉब्लम कोलों। तुसें बौह्ना, चीज गी फड़ना ते खड़ोना, तिन्न स्टैप च ओह् चीज जेह्ड़ी थल्लों चुक्कनी। जेह्ड़ी अस अग्गें झुकियै 1 मिनट टाइम बचाने दे चक्कर च शार्टकट मारने, ओह्दे नै साढ़ी डिस्क दी प्रॉब्लम बनी जंदी। ते एह् छोटी छोटियां चीजां न, अगर अस इʼनेंगी करगे ते एह् डिस्क बगैरा दी प्रॉब्लम कोलों बी अस बची सकने आं, ते अपने स्मोकिंग ड्रिंकिंग कोलों तो खैर दूर ही रखना, ओह्दे नै बी डिस्क दी प्रॉब्लम बधदी ऐ। ते एह् जेह्ड़ा एह् कॉमनली अज्ज दे लाइफस्टाइल कन्नै ही रिलेटेड ऐ, जेह्ड़े साढ़ा चेंज आ दा ऐ ते खान पान दा, मोटापे च बी डिस्क दी प्रॉब्लम बधदी ऐ। ते इस वास्ते ओवरऑल जेह्ड़ा अपना वेट कंट्रोल रक्खो, अपने आप गी एक्टिव रक्खो, ते अपना पोस्चर ठीक रक्खो, ते बाकी थोह्ड़ा अवेयर रʼवो। कोई प्रॉब्लम आंदी ऐ, डाक्टर गी टाइम ते कंसल्ट करो। मिगी लगदा ऐ चार पंज चीजां अगर अस करगे ते हड्डियां ते जोड़ें दी समस्या। और दूआ मिगी दिक्खने च एह् आया कि होर कुसै सिस्टम दी बमारी होऐ तां अस उसी सीरियसली लैने। कोई जिʼयां सानू कोई शक्क होई जा कि हां, कोई किडनी दा इशू बना दा ऐ, जां कोई गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होआ दी, जां कोई या हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होआ दी ऐ, ते अस उसी ज्यादा तवज्जो दिन्ने जां सीरियसली लैने। हड्डियां ते जोड़ें दी अस इसी लाइटली लैने। लेकिन मिगी लगदा ऐ कि जेह्ड़ी हड्डियां ते जोड़ें दे जेह्ड़ा सिस्टम ऐ, एह् साढ़ी क्वालिटी ऑफ लाइफ आस्तै बड़ा जरूरी ऐ। तुहानू अगर दर्द 24 घैंटे होआ दी ऐ, ते तुस कम्म च ध्यान नेईं लाई सकदे ओ। तुस अगर इरिटेटेड फील करदे ओ, तुसें छोटी छोटी दर्द लग्गी दी ऐ, ते तुसें आहिस्ता आहिस्ता करियै ना, तुहानू मतलब इक नींद बी डिस्टर्ब होई जानी, तुहाड़ी क्वालिटी ऑफ लाइफ बड़ी खराब होई जानी। ते बेशक एह् लाइफ थ्रेटनिंग नेईं होंदियां न बड़ा ज्यादा केसेस च, लेकिन तुहाड़ी जेह्ड़ी इक होंदी ना मॉर्बिडिटी, लाइफ दी क्वालिटी गी पुअर करना, मतलब इक परेशानी दी हालत च रौह्ना, ओह्दे आस्तै थुआढ़ा हड्डियां ते जोड़ां दा स्वस्थ होना बड़ा जरूरी ऐ। ते इस वास्तै इसी लाइटली निं लैना कि दो टिक्कियां खागे ते ठीक होई जागे। ओह्दे कन्नै केह् नुकसान ऐ कि होई सकदा कोई चीज थुआढ़ी जल्दी फड़ोनी होऐ, कोई सिम्पटम आ दी होऐ, तुस टिक्कियां खाइयै, जिʼयां तुहानू इत्थै सानू आसानी कन्नै दवाइयां मिलदियां न इंडिया च, बाहर बैन ऐ, बाहर निं मिलदियां न। ते अस कुसै बी कैमिस्ट कोल जाइयै आपूं फड़ियै, पैरासिटामोल देई ओड़ो, जीरोडोल देई ओड़ो, खाई लेई, ते उसी दर्द गी जिʼयां मैक्सिमम माता भैनां करदियां न साढ़े समाज च, करदियां, में नोटिस कीता कि कोई बी टिक्की खाई लेई ते टाइम कड्ढी लेआ। ओह्दे नै अस अपना नुकसान, कोई ऐसी सिम्पटम जेह्ड़ी अस टाइम सिर फड़ लैंदे ते कोई बमारी साढ़ी टाइम सिर फड़ोई जंदी, थुआढ़ा बड़ा बड्डा नुकसान बची सकदा हा। ते ओह्दे नै एह् बी नुकसान होई सकदा कि कोई चीज जल्दी डिटैक्ट होनी होऐ ते थुआढ़ी ओह् लेट होग ते फिर तुहानू होई सकदा सिद्धा ऑपरेशन दी नौबत आ। ते इस वास्तै मेरी इʼयो ऐ कि आपूं सेल्फ ट्रीटमेंट हड्डियां जोड़ें दा बी नेईं करना कि इसी इक ते लाइटली निं लैना। दूआ, एह् इंपॉर्टेंट ऐ, जिʼयां बाकी सिस्टम इंपॉर्टेंट न, हार्ट इंपॉर्टेंट न, लंग्स इंपॉर्टेंट न, ब्रेन इंपॉर्टेंट ऐ, किडनियां इंपॉर्टेंट न, उʼआं साढ़े हड्डियां ते जोड़ बी इन्ने इंपॉर्टेंट न। ते इस वास्तै सानू उंʼदा बी उन्ना ही ध्यान रक्खना जिन्ना अस बाकी सिस्टम दा रक्खने आं। ते इसी कोई बी एह्दी दिक्कत आंदी ऐ ते उसी सीरियसली असें लैना ते ओह्दा ट्रीटमेंट टाइम ते लैना। बिल्कुल स्हेई गल्ल तुसें फड़ी ऐ कि जो बी पीड़ होंदी ऐ, अस फिर बी ध्यान दिन्ने आं, पर हड्डियें दा दर्द होंदा, जिʼयां कमर दर्द, रोज गै सवेरे उट्ठो ते होंदी ऐ, पर बंदा एह् सोचदा कि चलो टिक्की खाद्धी ते कम्म करना शुरू अपनी रूटीन च आइयै। पर उʼऐ अस अगर एह् चीज ना करियै डाक्टर दी सलाह लैचै ते ओह् अगर ट्रीटमेंट पर ध्यान देचै ते कोई अगर बमारी निक्की ऐ भाएं बड्डी ऐ, पकड़ च आई जंदी ऐ। ते उʼआं गै लोक आपूं गै सलाहकार बनी जंदे न, कोई दवाई खाई लैती, किश मली लैती ते बस कम्म चली जंदा। एह् चीज असेंगी अवॉइड करनी चाहिदी। डाक्टर साहब ने बड़ी स्हेई सलाह दित्ती ऐ। ते डाक्टर साहब, जिʼयां कि तुंदी स्कूलिंग ऐ, सरकारी स्कूल थमां होई दी ऐ, ते बसोली दा तुस बिलोंग करदे ओ, ते अजकल बच्चें दा आखना ऐ कि मतलब जो स्कूल होना चाहिदा बच्चें दा, ओह् हाईली अच्छा होना चाहिदा, तां कि बच्चा किश बनी सकदा ऐ, स्कूलिंग दा स्टैंडर्ड होंदा ऐ, एह् सब गल्लां। ते एह्दे बारे च तुस केह्, साढ़े जो युवा पीढ़ी ऐ, बच्चे न जो इस टाइम साढ़े कन्नै जुड़े दे न, सुना दे न, उʼनेंगी तुस केह् सलाह देना चांह्दे ओ कि प्राइवेट स्कूल दी शिक्षा जरूरी ऐ कि अगर तुस सरकारी स्कूल च बी पढ़ियै किश करी सकदे ओ? एह्दे बारे च कोई सलाह देना चाह्गे? हां, नेहा जी, मेरा ते शुरुआत जेह्ड़ी बचपन ओह् सरकारी स्कूल च ही, पैह्ली चार क्लासां, चौथी तक में सरकारी च पढ़े दा ऐ। ते फिर प्राइवेट दा बी एक्सपोजर रेह्दा ऐ, जवाहर नवोदय विद्यालय बी पढ़े दा ऐ। ते में इʼयो नोटिस कीता कि जेह्ड़ा शिक्षा दोनों जगह अच्छी ऐ, ऐसा निं ऐ। इक उʼयो आखदे ना धारणा बनी जंदी कि प्राइवेट है तो अच्छा होगा, नहीं, ऐसा नहीं है। डेडिकेटेड टीचर जेह्ड़े न ओह् सरकारी च अज्ज बी हैन ते प्राइवेट च बी लब्भी जंदे न, लेकिन मेन मी लगदा कि बच्चे दे एटीट्यूड उप्पर ऐ, जेह्ड़ा सीरियस ऐ पढ़ाई गी लेइयै, ते ओह्दी केह् अप्रोच ऐ और एनवायरनमेंट दोनों जगह अच्छा। मेरे अपने पेरेंट्स दोनों एजुकेशन डिपार्टमेंट चा रिटायर होए दे न, टीचिंग प्रोफेशन दे, और उʼनें बड़ी डेडिकेशन कन्नै सारी उम्र टीचिंग कीती ऐ। उʼनेंगी दिक्खी दिक्खियै ही अस पढ़े दे ऐ। शुरुआत ते नींव ते बचपन च ही आंदी, पैह्ली क्लासां च ही आंदी ऐ कि जो थुआढ़ी फाउंडेशन होंदी ते फाउंडेशन स्ट्रांग ही ऐ ते अस अज्ज कम्म इक कुतै मकाम इक माता रानी दे परमात्मा दी किरपा कन्नै कुतै पुज्जे ऐ। लेकिन फाउंडेशन इʼयो प्रूफ ऐ कि उस्सै सरकारी स्कूल दी फाउंडेशन ऐ, नींव साढ़ी उत्थै रखोई दी ऐ ते इʼयो प्रूव करदा ऐ कि ओह्दे च कोई कमी नेईं ऐ। इʼयो धारणाएं बनी दियां कि हां, प्राइवेट च अच्छा होंदा होना, ऐसा नेईं, नेईं। प्राइवेट च बी मेहनत तुहानू बराबर ही ऐ दोनों जगह, और जो बच्चे सरकारी च पढ़ा दे न, उʼनें एह् निं समझना चाहिदा कि ओह् कुसै कोलों घट्ट न। और मिगी लगदा मेहनत दी गल्ल ऐ, डेडिकेशन दी गल्ल ऐ और गाइडेंस दी गल्ल ऐ। और बड़े सारे ऐसे बी टीचर्स न जेह्ड़े, जिʼनें में आखना ट्रूली नेशन बिल्डर्स, इक इंडिविजुअली मी बी बनाने आह्ला कोई होग, अगर योगदान में अज्ज गै आखगा, ते कोई ना कोई टीचर दा हत्थ ऐ जिʼन्नै मी कोई तरीका दस्सेआ मेहनत करने दा, सपना दिक्खने दा, डेडिकेशन कन्नै, मतलब, दे लीड बाय एग्जाम्पल। मेरे पेरेंट्स आपूं, में उʼनेंगी दिखदा हा किन्नी ऑनेस्टली ड्यूटी करदे न, ते ओह् सारा दिक्खियै ते मिगी लगदा कि एह् मन चा कड्ढी ओड़ना चाहिदा। ते बड़े सारे कामयाब लोक तुहानू अज्ज दी डेट च लब्भने न जिंदी शुरुआत सरकारी स्कूलां तो होई दी ऐ। ते बाकी इʼयो ऐ कि लगन कन्नै, मेहनत कन्नै कम्म करो और मोटिवेटेड रवो। स्काई इज द लिमिट। तुसें कोई कमी निं ऐ। और खासकर जम्मू कश्मीर, साढ़े जम्मू दे जेह्ड़ा डोगरा आह्ला एरिया ऐ, अस अपना इतिहास बी दिखगे ते असें बड़ियां-बड़ियां चीजां कीती दियां न, पैह्ले बी कीतियां। जनरल जोरावर सिंह न, साढ़े महाराजा गुलाब सिंह ने ऐसी स्टेट उप्पर राज्य दी स्थापना कीती, पीसफुल शासन कीता। ते अस, साढ़ा ब्रिगेडियर राजिंदर सिंह होरें दिक्खो कि 1947 च कल्ले 100 सैनिक लेइयै 10,000 पाकिस्तानी सैनिकां दा मुकाबला कीता। ते ओह्कड़ा खून साढ़ी रगा च ऐ अज्ज बी। ते अज्ज अस बी उंʼदे कोलों प्रेरणा लेइयै, और खासकर जेह्ड़े साढ़े हीरो न, जिʼनेंगी दिक्खियै अग्गें बधना चाहिदा, उंʼदा बी असें पूरा ध्यान रक्खना ऐ। अपनी हिस्ट्री बी सानू पता होनी चाहिदी। ते एह् बी में आखगा, जेह्ड़े साढ़े टीचर न, जेह्ड़े स्कूलां च बी पढ़ांदे न, इʼनें साढ़ी डोगरा हिस्ट्री ते साढ़े जेह्ड़ा अस कौन ऐ, असें केह् कीता ऐ, एह् साढ़ी अग्गें जनरेशन गी दस्सै। और डोगरी बोलना, एह् बी में आखगा इक पॉडकास्ट जेह्ड़ा असें शुरू कीता, वॉइस ऑफ डोगरा ने शुरू कीता ऐ, एह् बी एह्दे च इक बड़ा बड्डा स्टैप ऐ कि डोगरी बोलना बी, में इक किस्म च आखगा कि इक साढ़े मन च धारणा ऐ कि पता निं डोगरी बोलना कोई इक बैकवर्डनेस दी निशानी ऐ या इक नलायकी दा साइन ऐ। नेईं, ऐसा नेईं ऐ। डोगरी बोलगे ते ग्राईं स्हेई होंग। बिल्कुल, ऐसा बिल्कुल नेईं ऐ। असें अपनी मातृभाशा, जिʼयां मां दा स्थान ऐ, इʼयां मातृभाशा दा बी स्थान होंदा। डोगरी साढ़ी मातृभाशा ऐ ते भाशा उप्पर निं होंदा ऐ, एटीट्यूड दी गल्ल ऐ। कामयाब बंदा, साढ़ा कामयाब असें अपने कर्मां कन्नै होना। हून में अगर डाक्टर ऐ, अगर मिगी अपना कम्म आंदा ऐ, में डोगरी बोलां, हिंदी बोलां, अंग्रेजी बोलां, ओह् निं मैटर करदा, लेकिन मिगी अगर कम्म आंदा ऐ ते में तां कामयाब ऐ। ते साढ़े एह्दे च कोई निं ऐ। और दुनिया च लोग फख्र मसूस होन, चाइना च दिक्खो, चाइनीज बोलदे न, उत्थै अंग्रेजी थोड़ी चलदी ऐ। ते उʼनेंगी अपने उप्पर इक होंदा अपनी भाशा बोलना, अपने उप्पर मान करना। ते अस ओह् चीज, अस, साढ़े पूर्वजें ऐसियां ऐसियां चीजां कीती दियां न जिद्धर साढ़ा सिर इʼयां चकोइयै चलना चाहिदा। ते उʼनेंगी अगर अस मान देना चाहन्ने आं ते असें डोगरी बोलियै मान देई सकने आं। ते इस वास्ते मेरी इयो एह् बी ऐ कि स्कूलां च बी असें डोगरी बोलनी चाहिदी, अपने घरां च, फंक्शंस च इसी बोलिए। बाकी ठीक ऐ, हिंदी दा अपना स्थान ऐ, अंग्रेजी दा अपना स्थान ऐ, लैंग्वेज जित्थै जिदी जरूरत ऐ उत्थै असें ओह्दी मास्टरी करनी करनी, लेकिन अपनियां जड़ां, अपनी मातृभाशा, इसी नेईं छड्डना असें। एह् बहुत जरूरी ऐ साढ़ी संस्कृति गी, साढ़ी पहचान गी बचाने। डोगरें दी पहचान ही डोगरी ऐ, ते उइयो लुप्त होई जाग ते डोगरा कुत्थै तुप्पगे तुस, है ना? खंड मिट्ठे लोक डोगरे गायब होई जाने। ते इस वास्ते डोगरी असें संभालनी ऐ ते ओह्दा प्रचार प्रसार असें करना। हून डोगरी मान्यता दिवस हाल्ले त्रै दिन पैह्ले होआ ऐ, ते में दिक्खेआ, काफी अच्छा लग्गेआ कि प्रोग्राम बड़े होए। और लेकिन एह् ऐ कि हर दिवस गी अस डोगरी मान्यता दिवस आंगर ही असें सेलिब्रेट करना ते अपनी अगली जनरेशन गी बी दस्सना कि डोगरी केह् ऐ ते डोगरे केह् न। ते इसी असें बधी चढ़ियै और गर्व कन्नै बोलना, क्योंकि डोगरे कोई ऐसे छोटे मोटे लोक निं हैन, बड़ा बड़ा कुछ कीते दा इʼनें। तां आखदे न, "माऊ थाह्रै मां ते दादी थाह्रै दादी।" जित्थै दूई भाशा दी जरूरत ऐ ते उत्थै गै साढ़े, असेंगी अपनी डोगरी पर मान बी होना चाहिदा ऐ ते असेंगी आनी बी जरूरी चाहिदी ऐ। कन्नै कन्नै डाक्टर साहब ने बड़ी अच्छी गल्ल दस्सी ऐ कि अगर तुसेंगी अपनी जड़ें दा, अपने इतिहास दा पता होए ते तुसें अपने आप मान करना। लोकें गी अज्ज पता निं ऐ, युवा पीढ़ी अज्ज इंटरस्टिड नेईं ऐ, पर पैह्ले कोला फिर बी सोशल मीडिया दे करियै लोकें दी अवेयरनेस थोह्ड़ी बधी ऐ। ते बाकी जिʼयां डाक्टर साहब न, इक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल न, बड़ी अच्छी मिसाल ऐ डाक्टर पाधा कि जिंʼदी स्कूलिंग सरकारी स्कूल च होई ऐ, बड़े निक्के हारे टाउन च इʼनें अपनी पढ़ाई कीती ऐ ते अज्ज देशें विदेशें च इंʼदा नाम ऐ। कोई गै दिन होंदा जिस दिन अखबार च इंʼदा चेहरा, इंʼदे बारे च आर्टिकल नेईं छपे दा होंदा। ते अपने पेशे आस्तै बड़े गै डेडिकेटेड न, कन्नै कन्नै अपनी जड़ें कन्नै बड़े जुड़े दे न। ते अगर अस डुग्गर प्रदेश दी गल्ल करचै, जम्मू प्रदेश दी गल्ल करचै, ते ट्विटर पर इंʼदी बक्ख गै जंग लग्गी दी होंदी ऐ। कोई किश बोलियै दिक्खे, लोकें गी किʼयां, मतलब, एह् जवाब दिंदे न अपनी गल्लें च तोली मोलियै, ते किʼयां उʼनेंगी अवेयर करदे न अपने इतिहास कन्नै, ओह् काबिले तारीफ ऐ। ते अपने पेशे दे कन्नै कन्नै इʼनें डोगरी दा बी जिम्मा लैते दा ऐ। ते उʼआं गै वॉइस ऑफ डोगरा जिʼयां बक्ख-बक्ख कम्म करदा ऐ, तां गै असें एह् डोगरी श्रृंखला पॉडकास्ट दी बी शुरू कीती ऐ, ताकि लोकें गी, बच्चें गी थोह्ड़ा पता लग्गे अपनी भाशा दे बारे च, जो इस खेतर कन्नै जुड़े दे लोक न, डेडिकेटेड न अपने प्रोफेशन च, उंʼदे बारे च बी पता लग्गे। ते जंदे जंदे डाक्टर साहब, जिʼयां केईं बच्चे न जो इस पेशे च आना चांह्दे न, डाक्टरी च, जिʼनेंगी एह् नॉलेज नेईं ऐ जां बड़े निक्के न, उंʼदे बारे च तुस कोई गाइडलाइन, कोई डायरेक्शंस उʼनेंगी देना चांह्दे ओ जां कोई सुझाव तुस देना चांह्दे ओ उंʼदे आस्तै, कोई सनेहा? हां, बिल्कुल नेहा जी, इʼयां कि मेडिकल प्रोफेशन गी लेइयै ना, जिʼयां अज्ज दी डेट च में आखां कि one of the toughest professions medical profession ही ऐ। दिक्खेआ जा बाकियां दे कंपैरिजन च, जिन्ना मेहनत एह्दे च लगदी, जिन्ना टाइम सैटल होने च इसी लगदा, ते में एह् बी दिक्खा ना कि यंगस्टर च थोह्ड़ा रुझान इस पासै घटा दा ऐ, क्योंकि हून बी खबरां च आंदा रौंह्दा कि मेडिकल सीट्स खाल्ली रेहियां न, लोक प्रेफर नेईं करा दे, ईजी ऑप्शंस दिक्खा दे न। पर में आखना चाह्न्नां बच्चें गी कि मेडिकल प्रोफेशन ऐसा प्रोफेशन ऐ कि थुआढ़ी जीवनी जां थुआढ़ी जेह्ड़ा अपनी दिनचर्या दे कारण च कुसै लोका दा अगर भला होआ दा, उंʼदा दर्द खत्म होआ दा, ओह् स्वस्थ होआ दे न, ते मिगी लगदा एह् तुहानू परमात्मा ने चुने दा ऐ। You are the chosen one। ते इस वास्ते जो बी तुहानू मुश्कल अगर लब्भा दी ऐ अज्ज, क्योंकि अज्ज दी डेट च इंडिया च डाक्टर बनियै सर्वाइव करना इक ते टफ ऐ, इक ते बड़ा टाइम लगदा। में, एह् बड़ियां छोटियां चीजां न। जो इक स्थान डाक्टर दा ऐ ना, ते ओह् दुनिया च कुसै दा नेईं होई सकदा। इक दुनिया दा अगर प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका बी सारें कोला अगर पावरफुल मनदे ओ, ते ओह्दे मन च बी डाक्टर आस्तै इज्जत होएगी, क्योंकि ऐसा प्रोफेशन ऐ। अज्ज दा निं ऐ, तुस रामायण दे काल दा दिक्खो कि वैद्य सुषेण होरें गी, रावण हुंदे वैद्य हे, लंका दे वैद्य हे, है ना, किन्नी इज्जत बख्शी उʼनेंगी भगवान राम ने आपूं, जदूं लक्ष्मण होरें बरछी। भगवान दे बाद दूआ स्थान डाक्टर गी दिंदे न। बिल्कुल, ओह् इक सच्चाई ऐ। तुहानू जेह्ड़ा इक, मतलब, डाक्टर बनियै तुहानू मसूस होना ऐ कि तुहाड़े उप्पर परमात्मा दा हत्थ ऐ। ते इक हीलर बनना अज्ज दी डेट च, थुआढ़े कारण कुसै दी दर्द खत्म होई जा, ओह्दे बाद तुहानू दुआं मिलदियां। ठीक ऐ, पैसा जरूरी ऐ और पैसा, मिगी लगदा, रिक्वायरमेंट ऐ लाइफ दी, लेकिन पैसा ही सब कुछ नेईं ऐ। तुस पैसे दे कन्नै कन्नै अगर कुसै दी दुआं कमाई सकदे ओ, और दिलों निकलदियां दुआं, हून कोई पेशेंट जेह्ड़ा मेरे कोल आंदा ऐ, जेह्ड़ा चार कदम निं हा चली सकदा ते अज्ज ओह् 4 किलोमीटर चला दा, ओह्दे दिल चा जेह्ड़ा आशीर्वाद निकलदा ते दुआ, निं मिगी लगदा कुसै होर प्रोफेशन च ओह् मिलदा ऐ। ते इस वास्ते इस प्रोफेशन च आओ। तुसें मेहनत करनी ऐ एह्दे च, क्योंकि लाइफ दे हर स्टेज च मेहनत ते जरूरी ऐ, डेडिकेशन जरूरी ऐ। और बिल्कुल प्लान्ड तरीके कन्नै करो तुस, और गाइडेंस कन्नै करो। जो लोग एह्दे च कामयाब होए दे न, उंʼदी सलाह लैओ। और कोई ऐसा निं ऐ कि बड़ा मुश्किल फील्ड ऐ, नेईं, अगर तुस मेहनती ओ, अगर तुस डेडिकेटेड ओ, तुस बड़े आराम कन्नै दूर तक पुज्जी सकदे ओ। और अगर थुआढ़ी शुरुआत कुसै ग्रां चा बी होआ दी ऐ ते सरकारी स्कूल च बी होआ दी, ते में थुआढ़े अग्गें बैठे दा कि कोई उत्थों बी चलियै तुस इक कामयाबी पाई सकदे ओ। ते इस वास्ते ऐसा निं ऐ, तुस जो मर्जी थुआढ़ी बैकग्राउंड ऐ, तुस उंचाई कोई बी छूई सकदे ओ। और बाकी पूरा इक बहुत ही अच्छी फील्ड ऐ, जिदे च तुसें, हून ते टेक्नोलॉजी बी आ दी, हून बड़ा कुछ आ दा, और जिसलै तुसें अगली जनरेशन दा डाक्टर बनना ऐ, ते डाक्टर दा बी प्रारूप बड़ा चेंज होई जाना ऐ। टेक्नोलॉजी दा जेह्ड़ा मिक्सअप होआ दा, हून अस ट्रांजिशन दिक्खा ने आं। हून जिʼयां मेरी ब्रांच ऐ, एह्दे च हून रोबोटिक सर्जरियां आ दियां कि रोबोटिक आर्म कन्नै ऑपरेशन होआ दे, ते एह् बड़ा बदलाव आ दा ऐ। ते एह् सिर्फ ओह्कड़ी डाक्टरी निं रेही गेदी कि सिर्फ पढ़ाई, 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 नेईं, एक्साइटमेंट बड़ी ऐ। टेक्नोलॉजी दे आने कन्नै बड़ा कुछ इंटरेस्टिंग होई गेदा ऐ। ते तुसें गी इक इंजीनियरिंग आह्ली, हून जिʼयां मेरी आर्थोपेडिक ब्रांच ऐ, एह्दे च सिर्फ एह् मेडिकल ब्रांच निं ऐ, एह्दे च इंजीनियरिंग आह्ली टच बी ऐ। एह्दे च बड़ा, मतलब, इस तरह दियां बड़ियां ब्रांचां, रेडियोलॉजी ब्रांच ऐ जिʼयां साढ़ी, एमआरआई, सीटी स्कैन दी स्टडी करनी पौंदी, एह् बी इक अलग तरह दी ब्रांच ऐ। ते इस वास्ते न्यूक्लियर मेडिसिन आई गेदी ऐ, रेडियोथेरेपी, ते बड़ियां ब्रांचां ऐसियां न जिʼदे च तुस एह् निं सोचो कि सिर्फ इʼयो स्टेथोस्कोप ते ओह्दे कन्नै ही होना ऐ। हून मेडिकल बी काफी ट्रांसफार्म होई गेदा ऐ, ते मी एह्दे च अच्छे लोग, अच्छे संस्कार आह्ले लोग, अच्छी वैल्यूज आह्ले लोग, ओह् में चाह्न्नां कि इस प्रोफेशन गी ज्वाइन करन, क्योंकि एह्दा स्तर अस बी दिक्खा ने आं कि जिʼयां बाकी फील्ड च वैल्यू घटा दियां न, मेडिकल च बी कमर्शलाइजेशन होआ दी ऐ, लोकां दा विश्वास घटा दा ऐ। में चाह्न्नां कि अच्छे संस्कार आह्ले लोग एह्दे च आन, मेहनती लोग एह्दे च आन और ईमानदार लोग एह्दे च आन, ताकि साढ़े प्रोफेशन दा स्तर बधदा जा। जिʼयां पैह्ले होंदा हा, पास्ट च डाक्टर गी समझेआ जंदा हा कि इक मुकाम हा, उʼयो मुकाम ने असें वापस लैना ऐ। ते इस वास्ते में जेह्ड़े विद्यार्थी न, उʼनें आखगा कि कोई डरने दी जरूरत निं ऐ, कोई चैलेंजेस एह् छोटे मोटे ने, हर ब्रांच च होंदे न, लेकिन इस प्रोफेशन दा जो यूनिकनेस ऐ, जो मजा इस प्रोफेशन च ऐ, जो सेटिस्फैक्शन इस प्रोफेशन च ऐ, एह् तुहानू कुतै होर नेईं मिलनी। इस वास्ते इस प्रोफेशन च आओ तुस। बड़ा गै आदरणीय पेशा ऐ। में मन्ननी आं कि तुसेंगी सम्मान बी थ्होंदा ऐ, तुसेंगी हर चीजां, दुआवां बड़ियां थ्होंदियां न। ते बाकी रेही मेह्नत मशक्कत दी गल्ल, ते अज्ज दी डेट च कोई गै पेशा ऐ जेह्दे च मेह्नत मशक्कत दी लोड़ नेईं ऐ। ते बच्चें गी डरना नेईं चाहिदा ऐ। बड़ी वर्सेटैलिटी ऐ, एक्सपर्टाइज बक्ख-बक्ख न एह्दे च बी, डाक्टरी पेशे च बी। अलग-अलग तुस स्पेशलिस्ट तुस लेई सकदे ओ, चुनी सकदे ओ अपने इंटरेस्ट दे अकॉर्डिंग, ते अग्गें आना चाहिदा ऐ। ते जिʼयां गल्ल करा ने आं दुआवां दी, ते सारें गी पता ऐ डाक्टर साहब साढ़े बड़ी दुआवां किट्ठा करा दे न, समाज सेवी बी बड़े ने, बक्ख-बक्ख जगह पर, बक्ख-बक्ख थाह्रें पर इंʼदे फ्री कैंप बी होंदे न। अगर कोई विकलांग ऐ जां आर्थिक रूप च कोई नेईं ऐ, ते यथासंभव जिʼयां होई सकदा ओह्दी मदद बी करदे न। ते अजकल जिʼयां रूरल एरिया च इंʼदे कैंप चलदे रौंह्दे न, फ्री कैंप। ते तुस अपनी ओपीडी ते अपने कैंप दे बारे च बी साढ़े सुनने आह्लें गी जरा सांझा करो सर, कुत्थै-कुत्थै न तुंʼदे ओपीडी बगैरा, की टाइमिंग्स? नेहा जी, मैं इसलै ऐट प्रेजेंट नारायणा हॉस्पिटल कटरा च अपनी सेवा देआ ना, फुल टाइम उत्थै। ओपीडी मेरी नारायणा हॉस्पिटल कटरा च बी होंदी, सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, उत्थै सवेरे तो लेइयै दपैह्‌री तक होन्ना मैं। ते तिन्न दिन मेरा ऑपरेशन डे होंदे न। एह्दे अलावा साढ़ी नारायणा हॉस्पिटल कटरा दी ओपीडी जम्मू बी ऐ, गांधीनगर च, 4C/C ग्रीन बेल्ट पार्क च होंदी ऐ। उत्थै मैं सोमवार, शुक्रवार शामी दे टाइम होन्ना, 4 बजे बाद। ते एह्दे अलावा साढ़ी कुछ आउटरीच ओपीडीज न नारायणा हॉस्पिटल कटरा दियां। इक ओपीडी मेरी म्हीने दी इक बार बिलावर होंदी ऐ, ओह् मैं म्हीने दे चौथे बुधवार जेह्ड़ा ओह् बिलावर जन्ना होन्ना। उत्थै क्योंकि दूर दराज दा इलाका ऐ ते जो दूरों बड़े-बड़े दूर दे इलाके न, लोहाई मल्हार, मछेडी, और उत्थे दे पेशेंट्स, उʼनेंगी दूर पौंदा साढ़ा अस्पताल, जां जम्मू आना दूर पौंदा, ते उत्थे इक रक्खी दी ऐ। ते इक ओपीडी पिछले म्हीने दा रजौरी बी शुरू कीती ऐ, मैं कल ही गेदा हा, कल ही वापस आया उत्थूं। ते म्हीने दे चौथे रविवार मैं रजौरी बी ओपीडी करना होन्ना। ओह्दा इयो ऐ कि जेह्ड़ा ओह् बी इक प्हाड़ी डिस्ट्रिक्ट पुंछ रजौरी मन्नेआ जंदा, ते ओह् बी दूरों-दूरों लोग दो-दो दिन दा सफर करियै, तिन्न-तिन्न दिन दा सफर करियै मेरे 5 मिंट दे कंसल्टेशन आस्तै आंदे। ते मिगी लगदा कि चलो, म्हीने दा इक दिन कड्ढां, ते उंʼदी कुछ दुश्वारियां जेह्ड़ियां न, मुश्कलां घटन, ते उंʼदे घर दे कोल जाइयै इलाज देइयै अस बी, ते थोह्ड़ा प्हाड़ा च जेह्ड़ियां मुश्कलां न, बचपन च ते मैं दिक्खी दियां कि किन्नी स्ट्रगल होंदी ऐ, ते चलो, ओह्दे कन्नै दोबारा रूबरू होइयै ते थोह्ड़ा होर मिलना-जुलना होंदा उत्थे लोकें कन्नै, अपने जे लोकें कन्नै, ते कन्नै पता लगदा कि जम्मू कश्मीर, साढ़े जम्मू दे इंटीरियर च केह् चला दा ऐ, कैसा रʼवा दा ऐ, ते ओह् बी असें पूरा सिस्टम रक्खे दा। बाकी फ्री मेडिकल कैंप्स अस लांदे रौह्ने आं टाइम टू टाइम। ओह्दे च मेन मकसद होंदा साढ़ा कि इक ते लोकें गी, जिʼनें अवेयरनेस निं ऐ कि एह् स्कीम, आयुष्मान भारत दा बी पता निं ऐ, और जिʼनें कोई ऑपरेशन दी जरूरत ऐ, उʼनें अस स्क्रीन करियै ते उʼनेंगी बुलाई लैन्ने होन्ने। ते बाकी जेह्ड़ी बिलो पावर्टी लाइन लोक निकले, उʼनें मुफ्त दवाइयां बी अस बंडी ओड़ियै। केइयें बड़ी मुश्कल ऐ, दवाई तक लैने दे पैसे निं होंदे हैन, ते ओह् बी साढ़ी कोशिश होंदी ऐ एनजीओज़ कन्नै मिलियै। ते मैं थुआढ़े कार्यक्रम दे थ्रू बी अपील करगा कि अगर कोई एनजीओ कुतै फ्री मेडिकल कैंप लाना चांह्दी ऐ, ते मेरे कन्नै कंटैक्ट करी लैन। अस अलग-अलग स्पैशलिटी दे लोक जेह्ड़े न, ओह् जन्ने होन्ने। हॉस्पिटल साढ़ा पूरी सपोर्ट करदा ऐ। इवन कैंसर स्क्रीनिंग आस्तै साढ़ी इक बस ऐ स्पैशल, ओह् जंदी ऐ, मैमोग्राफी बगैरा करने आं अस, ते साढ़े काफी प्रोग्राम्स न, ते ओह् साढ़े सर्विसेज दा फायदा चुक्की सकदे, ताकि लोकां गी अस मैक्सिमम फायदा पजाई सकिए, और जिʼनें लोकें गी टाइम सिर कोई डायग्नोसिस दी जरूरत ऐ, ट्रीटमेंट दी जरूरत ऐ, उंʼदा ट्रीटमेंट होई सके। ते अस पूरी कोशिश करा ने आं कि लोकां दे डोर स्टैप्स तक बी पुज्जिए और उʼनेंगी हेल्थ केयर डिलीवर करिए अस। बड़ी सराहनीय गल्ल ऐ डाक्टर साहब, तुस अपने ओपीडी दे अलावा बी, मतलब, लोकें दे कोल, रूरल एरिया च, मतलब, इन्नी दूर दराजे च बी जाई-जाइयै तुस उʼनेंगी ट्रीटमेंट देने दी कोशिश करा दे ओ। हर कोई एह् गल्ल नेईं सोचदा ऐ, ते सच्चें गै तुंʼदी बड़ी सराहनीय गल्ल ऐ, तुस इन्ना सोचा दे ओ अपने पेशे दे अंदर, मतलब, इन्ना ज्यादा तुस डेडिकेट होई गेदे ओ कि लोकें गी तुस सोचा दे ओ कि कोई बमारी नेईं रʼवै, ते जित्थै-जित्थै संभव, तुस आपूं गै पुज्जा दे ओ। ते मैं हुन अपनी वाणी गी विराम दिन्नी आं। तुंʼदा फिर धन्नवाद करना चाह्न्नी आं। तुसें अपने बिजी स्केड्यूल दा साढ़े आस्तै टाइम कड्ढेआ। लोकें गी बड़ी सारी गल्लां अज्ज पता लग्गियां न जो नेईं पता हियां, बड़ी सारी भ्रांतियां ते मिथ्स चला दियां हियां। उंʼदे कोला मी आशा ऐ कि अज्ज लोकें गी पर्दा उट्ठेआ होग ते लोक ज्यादा-ज्यादा शिक्षित होए होने न इस गल्ल बारे च, हड्डियें दी बमारी च। मता-मता तुंʼदा मता धन्नवाद डाक्टर साहब। तुंʼदा बी मता-मता धन्नवाद ते वॉइस ऑफ डोगरा दा फिर इस प्लेटफार्म लेई बहुत-बहुत, मता-मता धन्नवाद ते मलार। जय डुग्गर, जय डोगरा, जय जम्मू। जय डुग्गर, जय डोगरा। Thank you, sir.